Cantor, artista, Ticuna, Jackson, Rosindo. Rü nümagü ñacüna ñuxre chaueneẽgü ñacüna, rü pexü̃ charümoxẽ ñaã ñaãrü chütawa ñacüna, namaã ñaã chaueneẽgü nüxü̃ ngẽxmagü ñacüna, rü chana apresenta rü ngẽmaãcü nüxü̃ tape̱xeü̃ tá tanarümoxẽgü ñacüna, taãẽãcü ñaã nüxna chana primero ñacüna. Rü ma wüxi i mexẽnü ñacüna ñaã dia 13 de agosto, Dia dos Pais, ñacüna tacomemoragü nuã da sede da cuchinewa, ñaã comunidade Campo Alegre, namaã ñacüna i Jackson rü ñacüna, Jair Selson rü ñacüna, cantor Adelson, ta nüma ñacüna rü ma wüxi i taxü̃ i privilégio nixĩ na tanoxü̃güxü̃ ñacüna rü tá Tupana ticua̱xüü̃gü i ñaxü̃chi ta i momentowa ñacüna rü ngẽma i charümoxẽ ñuxre i telespectadoresgü i nuã tá torü daxũnaxü̃ ñacüna rü moxẽ nüxna chaxã tamoxẽxü̃chi ñacüna. Ngẽmaãcü chama ñuxre wüxichigü na chicüwa ngẽmaãcü rü Tupanaégagu pexü̃ charümoxẽ ñacüna rü nuã tangẽxma Campo Alegrewa rü wüxi i comemoraçãowa tangẽxmagü rü Tupana tá ticua̱xüü̃ ta ñaxü̃chi i orawa tangẽxmaca̱x pexü̃ charümoxẽ, chama nixĩ Adelson ñacüna rü ngẽmaãcü Tupanaca̱x tá chawiyae rü ngẽma pexü̃ charümoxẽ. Tupana perüngü̃xẽẽ guxãma, moxẽchi. Rü nümagü ñacüna guxãma ñuxre chamarü yaxõgü Cristoxü̃ ñacüna pexü̃ charümoxẽ. Namaã chanuã chaueneẽ Jackson ñuxũchi Sili de teclado, chama Adelson, daa ĩãne Campo Alegrewa. Tanacomemora Dia dos Pais ñacüna, namaã ñaã grupogü wüxichigü ñuxũchi paxẽtarüxü̃ ñacüna wüxi i taxüchi taãẽ pexü̃ tarümoxẽ. Tone nuã tangẽxgü daa ĩãne Campo Alegrewa. Pexca̱x nüxü̃ tidexagü ñaã wüxi auchiwa ñacüna, ngẽma ñacüna tapicua̱xüü̃ ga chama nixĩ wüxi i ruü̃ J. Selson ñacüna, nawa da, namaã i wüxi grupo Coração Valente aégaxü̃ ta ñacüna, chaueneẽgü ñacüna, da 2023wa ñaã moxẽ yere Tupana tarüngü̃xẽẽ ñacüna, tamoxẽgüxü̃chi. Tupanaca̱x tawiyae. Aleluia. Ticuna, Mini DJ e JR Produções de Campo Alegre.